Falta ai-moruk sai nafatin problema boot ne'ebé ita seidauk bele rezolve. Señór Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde la iha kapasidade duni atu jere Hospital Rejionál Referál Oekusi. Kontinua husu pozisaun krítikus bankada Fretilin nian ba setór ne'e, hodi nafatin motiva ami, nonu governu, atu halo dezempeñu di'ak liután. Exelénsia, saúde nu'udar pilár prinsipál iha dezenvolvimentu nasaun nian. Se bainhira sistema saúde nasaun ida la forte ou la funsiona ho di'ak, ita sei iha difikuldade atu alkansa objetivu dezenvolvimentu sira seluk. Tanba ne'e, governu liuhusi Ministériu Saúde iha responsabilidade boot atu garante servisu saúde ne'ebé justu, ekuitativu, ho kualidade. Maibé realidade saida maka akontese? Nonu governu konstitusionál la tau prioridade másimu ba problema saúde ne'ebé povu enfrenta durante nia ukun. Signifika katak nonu governu konstitusionál nia estimada señora Ministra Saúde la iha duni kapasidade atu jere instituisaun saúde, tanba Sua Exelénsia Ministra Saúde seidauk bele fó solusaun adekuadu ba problema saúde ne'ebé kontinua sai aat liután iha sosiedade nia leet. Agora, ami hakarak husu, Ministériu Saúde nia papél iha ne'ebé? Bainhira númeru mate iha ospitál aumenta kada loron, ai-moruk la disponivel hanesan pasiente sofre moras kankru haktuir iha média katak iha fulan haat ona la konsumu ai-moruk tanba medikamentus ba moras refere stock out. Iha Hospital Nasionál Guido Valadares, falta ai-moruk barak hanesan sutura ba inan isin-rua, no mós stock out, no povu hakilar ba doutór no enfermeiru sira iha áreas rurais, hanesan akontese iha aldeia Foho Lulik, postu saúde Tilomar. Maibé governante sira, liuliu Ministériu Saúde, finje taka matan hodi ignora povu nia tanis, halerik, no ikus mate tanba la hetan asisténsia ba saúde. Ministra Saúde no governu atuál hakarak duni povu ne'e terus, susar no mate, ida-ne'e mak nonu governu konstitusionál nia intensaun, no hakarak duni atu oho duni povu maubere ho neineik. Kuandu seidauk ukun, Señór Primeiru-Ministru hatete no sai anju hodi toba iha dalan-dalan defende povu nia direitu. Maibé agora ukun tiha, iha ospitál ai-moruk la iha. Kada loron ema na'in haat ka ba leten mak mate iha ospitál. Povu hakilar doutór no enfermeiru sira iha áreas rurais, finje la rona, no la interese povu nia halerik. Uluk tempu Covid, ema ida ka rua mak mate iha ospitál, Señór Xanana ba toba iha lurón, hodi hatudu ba povu, só nia de'it mak bele no defende povu nia direitu. Agora mate barak iha ospitál, kareta ambulánsia antri iha mortuáriu. Oinsá Señór Primeiru-Ministru nia mau tabele sira iha ne'ebé ona? Exelénsia, situasaun saúde ne'ebé daudaun ne'e akontese iha territóriu Timor laran tomak, ne'e la'ós trajédia ida, maibé ne'e hanesan evidénsia ne'ebé konkreta, hatudu ba públiku no sosiedade katak ita-nia sistema saúde kolapsu ka monu daudaun ona. Signifika katak governasaun ida ne'ebé lidera husi Señór Primeiru-Ministru atuál, Señór Sua Exelénsia Xanana, inkapasidade duni atu rezolve problema saúde, mezmu ke iha promesa oioin atu hadi'a sistema saúde. Promesa falsu sira ne'ebé ita-boot sira halo, dehan atu konstrui ospitál andár 10. Promesa atu hadi'a Ministériu Saúde, maka sei fó atensaun atu hadi'a prestasaun servisu, atu garante asesu jeneralizadu ba servisu saúde ho kualidade, no atu promove efisiénsia, transparénsia no profisionalizmu iha jestaun husi rekursus no infraestrutura sira iha ne'ebé ona. Imi só hatene halo retórika no halo promesa oioin para manán povu nia votu, kuandu ukun tiha rezultadu zero. Tanba ne'e husu ba povu maubere no bibere sira hotu iha Timor laran tomak, tenke matan-moris neon-na'in, keta fiar demais drama polítika ne'ebé sira hatudu iha palku leten. Promesa sira-ne'e mesak ka retórika, ka promesa falsu, ikus mai imi mak sai vítima ba sira-nia promesa. Exelénsia, problema saúde, bankada Fretilin sempre kestiona iha uma fukun ida-ne'e, hahú kedas husi formasaun governu atuál, mai to'o ohin loron. Maibé nonu governu sempre ho arrogánsia hodi ignora bankada Fretilin kestiona problema ne'e, la'ós interese partidária, ne'e direitu fundamentál povu maubere ninian ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL artigu 57, númeru 1 no 2, ne'ebé hateten: Estadu iha devér atu defende no promove direitu ema hotu nian ba saúde, asisténsia médika, sanitária, no tenke harii servisu nasionál saúde universál ba ema hotu-hotu tuir nia kbiit, gratuitu ka lae, selu tuir lei haruka. Maibé realidade hatudu katak nonu governu nafatin viola direitu fundamentál sidadaun sira-nian atu hetan atendimentu saúde ne'ebé adekuadu tuir lei haruka. Exelénsia, bainhira bankada Fretilin toka asuntu saúde iha uma lulik ida-ne'e, bankada governu sempre defende no haksesuk malu ho bankada opozisaun dehan saúde, situasaun saúde rai-laran di'ak hela. Asuntu saúde la'ós bankada opozisaun de'it iha momentu ne'ebé kestiona, maibé iha inísiu kedas Prezidente Repúblika rasik mós preokupa ho situasaun saúde ne'ebé povu enfrenta, inklui mós Igreja Katólika mós kestiona problema saúde liuhusi karta pastorál. Maibé saida maka akontese, nonu governu konstitusionál ho nia aliadu sira sempre ignora no halo autodefeza oioin iha públiku katak situasaun saúde di'ak hela. Infelizmente, sira rasik mós agora rekoñese no preokupa katak saúde, problema saúde iha Timor grave duni ona, tanba doutór sira suku metin fali pasiente nia mii dalan. Bankada Fretilin atu hateten de'it ba imi, agora maka hakfodak. Durante ne'e ita iha ne'ebé? Eselénsia, deklarasaun barak ona maka kona-ba saúde ne'ebé bankada Fretilin halo no lee iha uma fukun ida-ne'e. Sempre destaka pergunta sira ne'ebé nonu governu ho ba Ministériu Saúde. Tanba sá mak problema sira hanesan falta pesoál médiku, fasilidade limitadu, falta ai-moruk, sai nafatin problema boot ne'ebé ita seidauk bele rezolve. Tanba saida mak servisu saúde iha ospitál sira dala barak la tuir espetativa públiku, maske governu kontinua aloka orsamentu ba saúde? Maibé pergunta sira mak ne'e, nonu governu nia aliadu sempre apátiku no la fó importánsia. Imi hanoin katak ami maka laran moras ba governasaun ida-ne'e. Ami hakarak salienta ba públiku no ba imi katak Fretilin hori uluk hori wain kedas sempre defende nia povu no sempre buka meius oinsá kore nia povu husi terus, mate no kiak nia laran. Ami la buka personal branding no la buka oin ba povu, buat ne'ebé ami kestiona realmente povu maubere enfrenta duni. Eselénsia, tuir informasaun ne'ebé ami simu, nune'e mós espalla iha média sosiál katak Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku ho kompañia Salimagu halo manipulasaun ba presu medikamentus espesiál ba sódiu kloride ka garam Inggris ne'ebé tuir loloos folin 2 dólar, maibé hasa'e tiha ba iha 75 dólar amerikanu. Bankada Fretilin atu hateten ba públiku katak manipulasaun folin sódiu kloride husi kompañia Salimagu ne'ebé fornese ba INFM la'ós de'it violasaun étika, maibé korrupsaun ka forma reál traisaun ba interese povu nian. Oinsá mak sasán simples hanesan sódiu kloride ka masin bele fornese ho folin ne'ebé maka'as, se la'ós tanba ganánsia ne'ebé maka envolve iha projetu aprovizionamentu. Ida-ne'e maka evidénsia katak nasaun ne'e hetan duni jogu husi empreza sira ne'ebé maka ganansiozu ka kanten, ka imi bele dehan nonu governu hakiak na'ok-teen sira liuhusi fahe projetu ba malu ho maneira adjudikasaun direta ba kompañia sira ne'ebé la iha kualidade ka esperiénsia servisu. Manipulasaun presu ne'ebé kompañia halo ne'e ezemplu ida ne'ebé klaru kona-ba abuzu de podér, esplorasaun no traisaun ba interese públiku hodi hariku an. Tanba ne'e bankada Fretilin fó hanoin hikas ba Señora Ministra Saúde no nonu governu katak rezultadu husi ita-boot nia obra adjudikasaun direta maka hatudu daudauk ona ne'e. Mezmu ke bankada Fretilin iha inísiu kedas kestiona kapasidade kompañia Salimagu nian atu fornese ai-moruk ba Estadu. Ami hakarak husu ba Señora Ministra Saúde, ita-boot halo adjudikasaun direta ba kompañia Salimagu atu hola ai-moruk, agora ne'e iha ne'ebé? Tanba saida maka ai-moruk nafatin mamuk iha fatin-fatin? Bankada Fretilin husu ba entidade relevante hanesan KAK atu toma desizaun hodi halo investigasaun urjente ba diretora ezekutiva INFM ne'ebé deskonfia kúmplise, sekongkol ho kompañia halo manipulasaun ba presu medikamentus esensiál ne'ebé espalla iha média no públiku nia leet. Nune'e mós ba KAK atu halo investigasaun ne'ebé kle'an no nakloke ba prosesu aprovizionamentu ne'ebé iha indísiu kedan komete husi señora ministra. KAK labele halo fali diskriminasaun ba membru governu sira ne'ebé komete irregularidade ka fraude iha instituisaun Estadu nian. KAK tenke hatudu ninia neutralidade iha prosesu hotu-hotu ne'ebé iha indikasaun forte ba korrupsaun. Ikusliu, Bankada Fretilin nafatin empresta Amu Maubere nia liafuan, ita hein hodi hakoi de'it ita-nia povu, tan buat-buat hotu la iha. Obrigada. Ha'u hakarak fó observasaun ida ba señór deputadu sira kona-ba linguajen polítika ne'e. Kuandu ita temi señór Xanana, temi señór Ramos Horta, ka temi señór Matan Ruak, ne'e la signifika ita nega sira-nia obra iha rezisténsia ne'e. Ita kuandu temi relasiona ho sira-nia kompeténsia ne'ebé Konstituisaun fó podér ba sira iha ukun ne'e. Entaun, órgaun ezekutivu merese hetan krítika i observasoens husi órgaun lejizlativu. Tanba podér ida deputadu ninian ne'e mak fiskaliza. Fiskalizasaun iha durante ita halo fiskalizasaun kona-ba orsamentu, buat sira-ne'e hotu. Fiskaliza mós sira-nia ezersísiu podér polítiku. Ne'ebé ke fó prejuízu ba povu nia moris, la kumpre Konstituisaun ho lei, deputadu iha obrigasaun atu halo krítika ida-ne'e. Obrigadu. Exelénsia, hakarak sekunda tan deklarasaun Bankada Fretilin nian katak saúde ne'e importante tebes atu governu ne'e kontinua tau atensaun ba setór ida-ne'e. Setór saúde kontinua grave no lori ona tinan rua ho balu. Dezde nonu governu hetan pose to'o agora, no iróniku uitoan Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé aprova ona ba dala rua, no orsamentu retifikativu ba dala ida, maibé la rezolve problema saúde. I akontese mak Ministériu Saúde hasai ema profisionais saúde sira ne'ebé mak iha ona esperiénsia durante tinan barak no fó asisténsia ba pasiente, inklui mós menus ai-moruk ba postu saúde sira, tratamentu pasiente sira kontinua aat ba beibeik. Fasilidade médiku iha postu saúde no sentru saúde ladún ajuda médiku sira atu fó asisténsia ba pasiente sira. Setór saúde kolapsu, ne'e hatudu momoos katak sistema saúde presiza tau atensaun no solusaun imediata, tanba rezulta ema barak mate loroloron iha ospitál, ne'e kauza husi menus ai-moruk, atendimentu pasiente ladún profisionál, tanba dala barak estudante estajiáriu sira mak fó asisténsia ba pasiente sira, no tuir loloos estudante sira atu aprende husi pesoál saúde, maibé iha terrenu buat hotu diferente. Iha tinan ida rua ne'e nia laran, Bankada Fretilin kontinua ko'alia ba asuntu saúde. Tanba de'it fallansu sira-ne'e la'ós mai atu buka antena, maibé realidade akontese duni mak ita haree daudaun. Maubere no Buibere sira hotu. Iha biban ida-ne'e hakarak hato'o realidade balu ne'ebé mak akontese iha Oekusi Ambenu, katak Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde, Señór Luis Sudarso Neno, labele kontrola servisu saúde iha Ospitál Referál Oekusi, ligadu ho fornesimentu hahán ba pasiente sira. Kompañia ho naran Decimar fornese hahán tuir nia gostu de'it, tanba la iha kontrola. Foin iha semana ida rua liubá, kompañia Decimar fó hahán ba pasiente sira, kuaze hahán aat hotu, na'an manu ka ayam potong sira la tasak, ne'ebé mak nakonu ho raan. No ha'u rasik iha fotografia kompletu ne'ebé maka mai husi família pasiente. No iha kestaun seluk ne'ebé maka liga ho hahán mós la tetu ba pasiente sira ne'ebé maka enfrenta moras seluk. Oinsá ita bele garante hahán nutritivu ba pasiente sira? Tanba ida-ne'e la'ós mak foin akontese, akontese beibeik ona, liuliu ita presiza atu haree hahán nutritivu ba pasiente. I hatene ida-ne'e hafoin ha'u rasik liga mensajen via WhatsApp ba Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde, maibé la iha resposta. Liu tiha loron ida rua, Señór Luis Sudarso Neno orienta kedas halo enkontru urjente hodi ko'alia ameasa ba pesoál saúde sira ne'ebé mak hasai informasaun, i ne'e ita hatene momoos katak Señór Luis Sudarso Neno hanesan Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde Oekusi Ambenu la iha duni kapasidade no interese atu rezolve erru ne'ebé maka iha. Maibé halo fali presaun hasoru pesoál saúde sira no hatete katak sé maka fó informasaun ne'e sei muda fatin servisu hanesan sansaun ne'ebé maka nia halo. Entaun, wainhira Komisaun F bá halo fiskalizasaun iha terrenu, buat hotu relata, buat hotu di'ak, maibé realidade liu tiha semana ida no rua mak foin hatene katak mosu mal prátika ba pasiente sira. Ida-ne'e relata mós husi Deputada Señora Lucia Taeki, maibé Señór Luis Sudarso Neno hanesan Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde kontinua defende katak informasaun ne'e bosok de'it iha Parlamentu Nasionál. Informasaun sira seluk katak akontesimentu mal prátika la'ós foin, maibé beibeik ona iha Ospitál Referál Oekusi Ambenu. Ikusliu, Señór Prezidente, to'o bainhira mak ita kontinua falun lia bosok? Ida-ne'e hatudu momoos katak Señór Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde la iha kapasidade duni atu jere Ospitál Rejionál Referál Oekusi. Ho nune'e nafatin husu liuliu ba Xefe do Governu, Señór Xanana, atu tau atensaun ba kestaun hirak sira-ne'e. Obrigada barak, Prezidente. Felizmente, governu tama tiha ona tinan rua iha ukun. Maibé saúde sei hakdasak i balu fiur loron. Promesa ne'ebé ke hala'o iha kampaña, promesa ne'ebé ke hasa'e iha plenária ne'e, Primeiru-Ministru be ita-boot sira ohin louva, louva ne'e, hatete saida, mas na realidade hatudu saida. Imi dehan povu nia lian maka Maromak nia lian, maibé ikus mai, afinál povu nia lian imi taka tilun. Sentimentu pertense ba povu nia lian afinál la iha. Tanba ne'e maka ohin iha fatin-fatin, la'ós bankada Fretilin de'it maka hato'o iha ne'e, maibé povu simples. Até ke ita-nia bibi-atan sira mós hatete buat ne'ebé ke hanesan. Maluk sira, ita bele gaba malu, apa artinya ita gaba malu? Ita bele dehan hetan pozisaun, apa artinya pozisaun? Ita bele hatete dehan ita iha buat barbarak, mas apa artinya? Pozisaun ho rikusoin no pujian la iha arti se ita la iha kapasidade atu serví maluk. Ida be serví maluk sira-ne'e maka la iha ne'e, entaun se sentidu pertense ba ema sira ne'ebé ke hakarak ita serví ba sira la iha. Ne'e mak en kestaun. Tanba ne'e mak Fretilin nunka atu nonook, tenke ko'alia, i hanesan reprezentante povu sente, i tenke hato'o. Sé mak iha tilun rona, sé mak iha matan tenke hatene, iha fatin ne'ebé ke ita hela ba, i sira ne'ebé ke halerik. Tanba saúde iha fatin-fatin, ita bele dehan, ita hatete saida. Ne'e signifika saida, má governasaun maka buras iha fatin-fatin. Inkluindu mós iha saúde ne'e. Ministériu toba kraik. Se má governasaun maka buras, ninia efeitu negativu maka ohin loron ema sei halerik. Husi veteranu sira barak maka husik ona mundu ne'e, sein tratamentu dignu. Ema simples baibain, até ke ita iha ne'e gaba fali maka malu. Gaba malu rezolve problema. Serví maka bele rezolve. Iha oportunidade ha'u hakarak hato'o mós nune'e. Preokupasaun barak liu saúde ne'e muda ema arbiru de'it. Ida-ne'e mak nia programa. Ministra tenke tuir loos nia mak muda. Ou sestia tanba serví ema. Ministra orienta ema sira iha nivel servidór iha kraik ne'e mak muda tun sa'e. Ha'u fó ezemplu iha Zumalai. Ema ida servidór 12 anos, médiku ida, naran Cipriano de Jesus Santos, 12 anos serve. Iha ne'ebá, iha de'it ema médiku na'in haat, rua permanente termasuk nia, mais postu saúde neen, i ema la iha para atu atende. Suku sia. Maibé muda fali ema sira ne'e ba fali Fatumean. Koitadu, ne'e. Ema la sufisiente o muda tan. Ne'e signifika akontese iha fatin barbarak. Se hanesan ne'e má governasaun buras, tanba ita muda ema sein razaun. Hasa'e ema sein razaun. Sá tan atu tau ema mós la tuir fatin ne'ebé di'ak. Ne'e mak prestasaun servisu ne'e mizerável, além de ai-moruk mak la iha ona, tau tan ema la hanesan. Iha nivel nasionál mós hanesan ne'e. Ne'ebé imajen la di'ak, i atendimentu ne'ebé ke povu halerik mós tratamentu la dignu, ne'ebé imi bele selebra ohin tinan rua ukun, maibé ukun nia signifikadu saida se povu halerik kona-ba tratamentu saúde ne'ebé ke ladún di'ak. Até ke aat piór liu. Maluk sira, ida-ne'e maka ita sei sente katak ita di'ak, ne'e ha'u hanoin ita sentimentu umanu ne'e la iha ona. Entaun ita-boot sira sentimentu saida mak iha? Se sentimentu umanu iha, tenke buka rezolve. Tinan rua la rezolve kestaun saúde. Ha'u la ko'alia ba seluk tan. Ohin deklarasaun ida-ne'e. Agora, kona-ba sentimentu umanu la iha, sofrimentu akontese, ne'ebé ida-ne'e maka en kestaun. Bankada Fretilin no ema hotu tenke ko'alia ba ida-ne'e. Lia-loos tenke ko'alia. Primeiru, deklarasaun polítika Bankada Fretilin nian, ne'ebé ke tau atensaun liu ba dezempeñu nonu governu nian iha setór saúde durante tinan rua, ohin halo tinan rua. Obrigadu ba apresiasaun sira hotu, maibé obrigadu no agradese mós ba kontinuasaun krítiku, pozisaun krítiku Bankada Fretilin nian ba setór saúde, hodi hato'o ohin intervensaun katak iha ospitál sira, liuliu Ospitál Nasionál Guido Valadares, loron sei iha ema mate nafatin. Hakarak fó hatete de'it katak governu, esforsu ideál ba Estadu ida, liuliu Estadu Timor-Leste, mak karik ita atinje ida, la iha ona ema ida mate iha ospitál sira. Ne'e mehi ideál. Ohin deklarasaun polítika hatete katak sei iha ema mate tolu, haat, loroloron. Ne'e mehi ita hotu nian. Maibé, mehi ida-ne'e mós tenke reforsa iha baze durante ita-nia investimentu setór saúde 23 anos, ita halo saida iha setór ida-ne'e. Ita-nia rekursu sira ne'ebé, rekursus umanus ne'ebé ita investe to'o iha nivel ida-ne'ebé, to'o ohin ita ko'alia kona-ba hanoin ideál, la iha ona ema mate ospitál ne'e, ita sei iha falta hela médiku espesialista sira. I governu, dezde governu sira anteriór tau atensaun ba eskola, estudu sira médiku, hasai lisensiatura, depois mai servisu, fó fali nafatin bolsa estudu para hasai ba nivel espesialistas. I kontinua la'o nafatin, para depois atu prenxe sentru saúde sira iha territóriu nasionál ho médiku sira ne'ebé ke kapasitadu, nune'e fó atendimentu ba iha setór saúde ida tuir mehi ita hotu nian. I nonu governu komprometidu ba ninia kompromisu iha restu mandatu tinan tolu mai. Ba nonu governu, tempu ne'e mais sufisiente atu implementa kompromisu ne'ebé ke nonu governu halo perante cinco anos atu implementa. Ohin temi mós kona-ba até ho termus ne'ebé ke ladún adekuadu atu temi mau tabele sira halo saida ba kompromisu setór ida-ne'e. Sei iha tinan tolu, ohin ko'alia kona-ba andár 10, ita bele iha andár 10, iha fasilidade saúde, ou bele andár 20, maibé rekursus umanus, menus doutór espesialista sira, andár 10 ka andár 20 la vale. Maibé ha'u hakarak hatete de'it, fora hosi planu ba infraestrutura iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé ke em progresu, señór deputadu sira bá terrenu karik iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha hela kontinuasaun konstrusaun infraestrutura nivel andár 10 ou bele andár 10 resin. Mas ne'e la'ós kestaun prinsipál governu nian. Prinsipál mak prepara rekursu sira sufisiente atu preenxe iha andár-andár sira ohin señór deputadu sira temi ne'e. Kona-ba infraestrutura la'ós de'it Hospital Nasionál Guido Valadares, ha'u repete fila-fila ona iha ne'e. Haree ba menus fasilidade sira ho ekipamentu elevadu iha balansu iha territóriu nasionál tomak, mak nonu governu liuhosi Ministériu Saúde, estabelese tan futuru sentru saúde iha Ermera, agora faze preparativu, tender, halo ona, para atu hahú instala sentru saúde ida mais elevadu tan, hanesan hospital referál iha Ermera, mós segundu hospital referál ida iha Same. Espasu rai iha hotu ona, dezeñu iha hotu ona, hein atu halo. Mas nafatin ida-ne'e la'ós buat ida ita ko'alia dehan katak ida-ne'e avansu sira. Tanba mezmu iha fasilidade sira-ne'e, andár sira-ne'e, importante mak tau atensaun ba setór saúde, rekursus umanus ninian. Ne'ebé dala ida tan kontinua husu pozisaun krítiku bankada Fretilin ninian ba setór ne'e, hodi nafatin motiva ami, nonu governu atu halo dezempeñu di'ak liután ba hadi'a kualidade saúde nian tuir mehi ne'ebé ita hotu iha.